سرکار ء لین ء نہاد ء 7 کلدار 90 پیسہ گیشی کتگ، اے گیشی مئی ء ماہانہ فیول ایڈجسٹمنٹ ء مد ء کنگ بوتگ۔ سی پی پی اے ء لین ء نہاد ء گیشی ء درخواست نیپرا ء جم داتگ۔ سی پی پی اے ء گوشتگ کہ فیول ء نہاد ء گیشی ء سبب ء لین ء نہاد گیش کنگ بہ باں۔ سندھ ء بلدیاتی گچینکاریاں درست ء گیش سیٹ پیپلز پارٹی ء کٹتگ انت۔ پی پی ء 2288، جی ڈی اے 65 اور جے یو آئی ء 43 سیٹ کٹتگ انت۔ پی ٹی آئی ء ایوکا 13 سیٹانی سرا سوبمند بوتگ۔ لاڑکانہ ء پی پی ء درستیں ٹاؤن اور ڈسٹرکٹ کونسل سوبمند بوتگ انت۔ اسلام آباد ہائی کورٹ ء اوورسیز پاکستانیانی واستہ ووٹنگ ء راہبند ء سرا آئینی ترمیم ء ہلاف ء پی ٹی آئی درخواست خارج کنگ بوتگ۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ ء گوشتگ کہ آمید گس پارلیمنٹ قانون سازی ء واستہ کڈنی دات کت نہ کنت، امید انت کہ الیکشن کمیشن وتی ذمہ واری ء پیلو کنت۔ تیوگیں ملک ء لین ء لوڈ شیڈنگ ء وہد ء پاس گیش، 8 ء بگر داں 12 کلاک ء لوڈ شیڈنگ ء سبب ء مہلوک تکانسر۔ بنشون ء رد ء لین ء 28,000 میگاواٹ گیش انت، پیداوار 22,500 میگاواٹ انت۔ بلوچستان ء گیشتری شہر ء ترندیں گرم ء کلاکانی کلاک لوڈ شیڈنگ ء سبب ء مہلوک جنجالانی آماچ، بیپار ہم مزنیں کساسے ء اثرمند۔ لیاری ء دمگ چاکیواڑہ ء گیس لین ء لیکیج ء سبب ء آس لگتگ، نو مردم ٹپی بوتگ انت، ٹپی سول اسپتال ء برنز وارڈ ء برگ بوتگ انت۔ فائر بریگیڈ ء اطلاع دئیگ بوتگ، چریشی ء پد سوئی سدرن گیس اسٹاف سر بوتگ ء کنکشن ء برتگ۔ ملک ء کرونا وائرس ء کیسانی یک رندے پدا گیشی، آہانی گوستگیں 24 کلاکانی نیام ء دو نادراہ بیران بوتگ۔ گوستگیں 24 کلاکانی نیام ء 382 نوکیں کیس رپورٹ بوتگ انت۔ تیوگیں ملک ء کرونا ء مثبت کیسانی شرح 2.85 ریکارڈ۔ مزن وزیر شہباز شریف ء سروکی ء لاہور ایمنی بابت ء دیوان، ملک ء ایمنی جاورانی سر ء گپ ء تران بوتگ ء مزن وزیر شہباز شریف ء گوشتگ کہ پہ داں ناشرکاری ہلاس نہ بیت، مئے جہد برجاہ بیت۔ مزن وزیر شہباز شریف ء فیٹف ء شرطانی سرجم کنگ ء بابت ء قانون برجاہ داروکیں ادارہانی کار پد ساڑتگ انت۔ قومی اسمبلی ء باسک ء پیسریگیں بنجاہی وزیر زبیدہ جلال ء گوشتگ کہ نوکیں بارڈر پوائنٹ ء پچ بوگ ء سیمسر ء دمگانی مہلوک ء ریلیف رسیت۔ مکران ڈویژن ء لین ء دئیگ ء واستہ دیمی سال ء مارچ ء ماہ ء گوں نیشنل گرڈ ء ہمگرنچ کنگ ء سدکی دئیگ بوتگ۔ بنجاہی سرکار ء گوں صوبائی سرکار ء ہواری بلوچستان ء دیمروئی ء واستہ کارمرز کنگ بیت۔ ماشکیل ء ورناہانی مزنیں کچے نشہ ء آماچ، مروچی سرجمیں دنیا ء منشیات ء گردار ء میان استمانی روچ دارگ بوتگ، بلے بلوچستان ء نشہ ء گردار ہچ کسی وس ء واک ء نہ انت۔ میونسپل کمیٹی وڈھ ء ملازمانی گوستگیں 2 ماہ ء پگار نہ رسگ ء سبب ء زہرشانی درشان کتگ۔ زہرشانی کنوک ء گوشتگ کہ پیسریگیں چیف آفیسر ء مارا 2 ماہ ء پگار نہ داتگ، کلرک ء بگر داں انجینئر درست گوں چیف آفیسر ء شور انت، پمیشکا ایش ء پندل ء درچ ء مئے پگار داشتگ۔ سندھ بلدیاتی گچین کاریانی نیام ء جنگ ء چوپ ء سوب ء دو مردم بیران ء بازینے ٹپی۔ کندکوٹ ء جے یو آئی فے ء پیپلز پارٹی کارندہانی نیام ء جنگ ء چوپ، یک ء دومی سر لٹ ء کٹ، سنگ کارمرز کنگ بوتگ۔ کندکوٹ ء گچین کاری عملہ 10 باسک آوار جنگ بوتگ ء پدا یکے بازیاب کنائینگ بوتگ۔ ٹنڈو آدم ء مخالف گلانی نیام ء جنگ ء چوپے نیام ء یک مردمے بیران بوتگ۔ سکھر ء جاگیرانی برادری نیام ء لٹ ء کٹ ء یک مردمے بیران بوتگ۔ فاروق آباد ء زمین ء جیڑہ ء سر جنگ ء چوپے نیام ء دو مردم کشگ بوتگ۔ فاروق آباد ء دمگ ڈیرہ نگاہ ء زمین ء جیڑہ ء سر ء تیرگواری کنگ ء مردے ء جنی کشگ بوتگ۔ حالانی رد ء کشگ بوتگیں مخدوم صادق ایڈووکیٹ وتی لوگی ء ہمراہ چہ ٹوبہ ٹیک سنگھ ء فاروق آباد ء دمگ ڈیرہ نگاہ ء اتکگ۔ جماعت اسلامی ء امیر سراج الحق ء گوشتگ کہ اے وہد ء پاکستان سوچگ ء انت، کشت ء کشار ء مہلوک ء بیپار تباہ انت۔ من نیزگاریں مردمانی واستہ ٹرین مارچ کرگ ء، ہمایانی گور ء زر است ء در ملک ء تچگ ء آں ء روگ ء آں۔ پی ڈی ایم، پی پی ء تحریک انصاف دوئیناں پاکستان آئی ایم ایف ء گور ء رہن کتگ، دوئیں گل مافیاز ء پناہ گاہ آں۔